दबुलिइ दीपिं हनेबहःपिं सकलें व सकलें पासापिं, विशेष यानाः थौं साहित्यिक ख्यःया थुलिमछि हनेबहःपिं पासापिं, च्वने दयाः तसकं लय्‌ताः। अझ च्वने दयाः जक मखु, साहित्य जिगु चाहिँ छु छु खः, व बारे ब्वनाः न्यंकेगु अथवा चाहिँ समालोचना यायेगु फुक्क फुक्क न्यने दयाः तसकं लय्‌ताः, थुलि लय्‌ताः कि लय्‌तां ख्वये वः। जिं सकसितं दुनुगलंनिसें ज्वजलपा, सकसितं सुभाय्। जिं बरोबर धाये, जि चाहिँ नेपालभाषा साहित्यकार धकाः चाहिँ नां जाःपिं मध्ये थौं धायेला। तर जिं अप्वः धायेधुन, जि धात्थें सर्जक मखु, आन्दोलनय् छम्ह कार्यकर्ता कथं जक जिं च्वयेगु खः। अप्वः यानाः जिं गुलि नं च्वया, निबन्ध जुइमा, ख्यालः जुइमा, नाटक जुइमा। थुइगु धात्थें गथे गथे? दाइजु, अन लुमं लुमं न्ह्यइपुसे च्वं धाःगु न्यंकल नि। जिं न्यनाबलय् जितः हे न्ह्यइपुसे च्वन का, हानं नं न्ह्यइपुसे च्वन। अले व गबलें च्वया धाःसा झी सुजी, सुजी मखु ला, सुजीया छु म्यागजिन पिहां वइ धकाः, छु नां? यजु ला, मस्यू। अले पद्मराजं छपु च्वये धाइ का। आः छु च्वये, छु च्वये। अले दकलय् न्हापां छपु लुमं लुमं न्ह्यइपुसे च्वं धकाः स्मृति धाइ नि, संस्मरण धाये थें च्वया। अले व बांलाः ताय्‌कल का नि, अले सुजीपां हानं मेगु महिनायात नं च्वये धाइ। मेगु महिना यायां 10 ला तक वं ताकिता यानाः 10 पु च्वकल का। अझ 12 पु च्वकेत चाहिँ वया ग्वसाः, जिं गात गात धकाः त्वःता। अले उखुन्हु तिनि व नरेश हानं वयाः लुमं लुमं न्ह्यइपुसे च्वं हानं च्वये धकाः वल तिनि। उकिं च्वये धाल कि च्वयेगु का, न्ह्यागु हे छपु निपु दइ का। छपु निपु नं दु ला मदु ला। गथे जिं चिकिचापं हसिना धाःगु छगू उपन्यास च्वया नि। झी तसकं लुमंके बहःम्ह कवि सिद्धिचरण श्रेष्ठ ला, जिं कारण हे मस्यू का, जितः खन कि पद्मजी पद्मजी धाइ मखु, जितः पद्मरत्न धाइ। पद्मरत्न, छिं चाहिँ उपन्यास छगू च्वयेमाः धाइ का। धाःगु कारण हे मथू का। नापलाक्व पतिकं चाहिँ, गबलें दुर्गालाल दाइलिसे वनेगु, गबलें छेँय् वनेगु ला। खन कि पद्मरत्नसं उपन्यास छगू च्वयेमाः, छपु च्व धाइ। जिं थुया मखु, जिं अथे च्वयेगु नं मखु। अय्‌सां नं हनेबहःम्हय्‌सिनं धाःगु धकाः कुतः याना। अले कुतः यानाः नं गुलि अःपु का। जि स्टेट्सम्यान ब्वनेगु बानी ला। अले स्टेट्सम्यानय् चाहिँ फर्स्ट पेजय् चाहिँ रिपोर्टिङ वःगु का, डिटेल रिपोर्टिङ, हसिना धाइम्ह मिसाम्ह डाका, हानं वइत चाहिँ पुलिसं ज्वंका मखु ला। इन्काउन्टर धाइ नि, इन्काउन्टर यानाः स्यात, उकिया ताःहाकः निन्हु तक फर्स्ट पेजय् चाहिँ डिटेल स्टोरी वःगु का। अले उकिया आधारय् जिं व हसिना धकाः, खला व इन्काउन्टर याःगु अथवा चाहिँ व न्युजय् तयातःगु आधार ला व हे जुल, तर जिं वइत थःगु हे कथं ढालय् यानाः च्वया। व नं चिकिचापं का, सिद्धिचरणं धाःगु कारणं जक च्वयेमाःगु का। जिं जूसा व उपन्यास च्वयेगु नं बिचाः मखु, छुं नं मखु। अले व नं चिकिचापंसां चाहिँ अप्वःसिनं बांलाः बांलाः यः यः ताय्‌कल। जितः नं छगू डायलग यः का, जि वामपन्थी जुल मखु ला। अले मुस्मां परिवेश जुल। तराईपाखे मुस्मांतय्‌गु चाहिँ छगू चाहिँ कल्पना याये थें याना। अले व हसिना डाका जुइ न्ह्यः मखु ला, अन अन्याय, अत्याचार, उत्पीडन फुक्क फुक्क दु। अले छगू कथंया विद्रोह, राजनीतिक विद्रोह ला मखु, अय्‌सां नं छगू कथंया विद्रोह खः। मिसाम्हय्‌सिनं विद्रोह यात, हतियार ल्ह्वन, साहु महाजनतय्‌त स्यात मखु ला। अले व चाहिँ तसकं चर्चित जुल, तसकं चाहिँ ग्यानापुम्ह जुल। अले व ला हिरोइन हे जुल। अले अन त्वालय्, मुस्मांतय् त्वालय् मखु ला, चुरी मियावनी, वया ब्वाइफ्रेन्डयात नं स्यानाबी, अय् व चाहिँ अन्याय अत्याचारया सिन जिं थःम्हं हे दय्‌का। अले छम्ह बुरा दु का। व बुराम्ह मुस्मां त्वालय् इरुथुरु जुयाच्वनी। अले वइ छगू डायलग का, थ्व अन्याय अत्याचारया विरुद्ध सुनानं हतियार ल्ह्वन धाःसा अल्लाह लय्‌ताइ। अले व उपन्यास बराबर पढ्यो। अले व, अले व डायलग चाहिँ जितः आःतक नं दु नि। आः समाजय् अन्याय अत्याचार दु नि ला, आःतक नं आः तराईलय् वन धाःसा आः नं उत्पीडन, थन स्वयां नं झीसं अनुभव मयानि, उत्पीडन, विभेद, गरिबी, फुक्क फुक्क तराईलय् विशेष यानाः मुस्मां बस्ती वनाः स्वल धाःसा आः नं अकिं जिं धायेत्यना छु धाःसा, जिं थःम्हस्यां हे सिर्जना याये धकाः निबन्ध नं च्वयेगु मखु, कविता नं च्वयेगु मखु, छुं च्वयेगु मखु धाःसां जिं साहित्य सम्मेलनय् माः धाल, माल कि च्वः का। गथे मुनासः ददन नवीन दोदा, मुनासःया ख्यालः धाःसा हे। आः जि ख्यालः च्वये नं मखु, छुं नं मखु, ख्यालः मदु धकाः च्वये बिल धयाः नं चां। नां सुनां धाये धुंकल, सुनां धाल थें मखु। मुनासःया ख्यालः जिगु निपु स्वपु प्यपु च्वया ब्यु का, च्वया ब्यु धकाः वल, च्वया ब्यु, च्वया ब्यु धकाः वल, च्वये। आः बिचाः यानाः च्वःसा धकाः भतिचा सिरियस लिटरेचर धकाः क्रिएट जुइ मखा। आः बिचाः यानाः च्वयेगु टाइम हे जुइ मखु। थौं वल, कन्हय् माल, कंस माल, अय्‌ना। अले जिके चाहिँ व पाण्डुलिपि धयागु नं दइ मखु। जिगु चाहिँ बांमलाःगु बानी हानं, रफ यानाः नं चलन मदु, च्वल कि च्वल, बिया छ्वल। अले व छुं हे दइ मखु। अले पासापिं आः जिगु ग्वःगू सफू पिहां वल न्हि उकी मध्ये चाहिँ संग्रह यानाब्यूपिं धइपिं, भूषण श्रेष्ठ अथवा नारद वज्राचार्य, थ्व नरेश, इमिसं अखुन उखुन चिन्हं नकतिनि चाहिँ पवन दाइया छगू चाहिँ व एकांकी नाटक छधाः प्याखं सफू पिकाःसां ज्यू ला। अले सफू पिकाःसा ला सम्मुखं 10पु नाटक माल। अले मुंकाः जुइ धकाः धयां ला खुपु नाटक मुंका। आः खुपु तयाः चाहिँ सफू पिकाये जुइ ला धकाः करं क्यन, करं क्यन, जिं 8न्हु 10न्हु 12न्हु दुने प्यपु एकांकी नाटक च्वया बिया का। आः छुं जुयाः बिचाः यानाः च्वये ला खःसा व भतिचा सिरियस लिटरेचर जुयाः पिहां वइ नि मखु ला। तर अथे वइ मखु। च्वल, व नं थ्व हे बांमलाःगु बानी, च्वल कि च्वल, छगः आखः स्याये नुगः स्याः। गथे आः कमल च्वयेमाःथाय् कलम च्वये लाइ नि। अले व स्यानाः चाहिँ कमल याये मखु ला कि कलमयात दय्काः कलमं च्वयाः कमल च्वल धायेमाल छु याये। अय् बांमलाःगु बानी ला, च्वल कि छगः आखः स्याये नुगः स्याः धाःसा नि। अथे ख्यालः च्वया ब्यु धाल कि ख्यालः च्वया बी, गथे उपन्यासया खँ धाये धुन मखु ला। कविता धयागु ला मचाबलय् आः जिपिं दुर्गालाल दाइ आकाश भवनय् जिमि केहेँ अमृत लक्ष्मी जि वल। अले दुर्गालाल दाइ ला मचांनिसें संगत, त्वालय् नं संगत मखु ला। अले कविता च्वयेगु रहर का, नेपाल भाषा, नेपाल भाषा धाल। स्कुलय् नं नेपाल भाषा कयागु। अले न्हिं हे 8पु 10पु ग्वःपु ग्वःपु च्वयेगु का, कविता मखु, कविता च्वयेगु मखु ला, सुरु सुरु न्ह्याम्हस्यां अथे जुइ नि। अले दुर्गालालयाथाय् क्यनादिल, दुर्गालालं भिंका बी, अले व बांलाः जुइ का, छगू भुतुमाली धयागु कविता। दुर्गालालं धयागु कविता च्वल। अले जिं नं ग्वःथाय् न्यंकेगु का, अन जि जियोग्राफी ब्वनाः एक्सकर्सन वनेगु धाइ, गबलें ककनी, गबलें नगरकोट, अले अन सुनां सुनां छु छु न्यंकेगु धाइ। अले जिं व भुतुमाली धाःगु कविता न्यंकाः फुइँ यानाः न्यंकेगु का। अले जिगु ग्वःपु कविता दुर्गालालं नं भिंका ब्यूगु का। न्हाचः न्यंकूगु कविता नं सायद दुर्गालालं नं भिंकाः कविता जूगु जुइ का। जिरो जिरो धाःगु फुते दु नि। अले दुर्गालालं ला निबन्धया शीर्षक तकं तयाब्यूगु का। गथे जाःगु सलिखय् हिप्टाइट कुर्ता धाइ नि। जिं हिप्टाइट कुर्ता धकाः दुर्गालालयाथाय् न्यंकः वनेगु मखु ला, दुर्गालालं नं अले ज्यू धाल कि जिल मखु ला। अले दुर्गालालं नं हेडिङ चाहिँ फेरे याना बी अथवा न्हू तयाबी का। जाःगु सलिखय् हिप्टाइट कुर्ता थें याः। उकिं जिं धायेत्यनागु छु धाःसा, जि चाहिँ मेपिं थें सर्जक टाइप मखु, थःम्हस्यां बिचाः यानाः, थःम्हस्यां चाहिँ रचना याः, अथे मखु ला कि च्वयाब्यु धाल कि च्वयेगु। च्वयाब्यु धाल कि च्वयेगु। नाइँ धाःगु बानी हे मरु, नाटकंनिसें कयाः फुक्क फुक्क च्वयाबिया मखु ला। आः तक नं व हे बानी का, जिं धया नि आः। छगू सफू पिकायेत ला, गात धाल मगाः, अले मगाःबलय् ला करं क्यन प्यपु चाहिँ क्यान जुल, प्यपु नाटक तया धाये नि। उकिं चाहिँ जिगु अनुभव थ्व। साहित्यकार अनुभव खः ला कि मखु, तर जिं स्वयेबलय् छम्ह नेपाल भाषा आन्दोलनया कार्यकर्ताया अनुभव खः। गथे झी कमल प्रकाश मल्ल ला जि गुरु, युनिभर्सिटी इङ्ग्लिस ब्वनाबलय् कमल दाइ गुरु का। गुरु नं त्वालय् नं च्वंम्ह, दुर्गालाल दाइपिं न्हापा न्हाय्कं त्वालय् चाहिँ जुइम्ह कमल। कमल दाइ सडकय् दना दना गफ याइपिं का। अबलय् जिपिं मचा तिनि मखा। अले कमल दाइ नं छकः चाहिँ नेपाल भाषाय् म्युजिकल एस्से मरु धकाः च्वयादी धकाः। अले जि ला नेपाल भाषाया कार्यकर्ता जुल। अले म्युजिकल एस्से धइगु छु धकाः नं बांलाक मस्यू, अले स्वया मखा। अले लिरिकल का, लिरिकल जक जुयां नं मगाः, छु छु धकाः नं जुल। अले जिं कुतः यानागु का। गथे जितः शान्ति माः धकाः चाहिँ निबन्ध छपु च्वया। व बांलाक चाहिँ मिले मजू जुइम्ह ला, कविता च्वयेबलय् गथे मात्रा मिलाइ नि, 8, 10, 12 अथे यानाः च्वयागु जितः शान्ति माः। छगू देशय् छम्ह मिसा दु, छु छु धकाः। उकिं सुनां सुनां छु छु धाल, व चाहिँ समस्या पूर्ति थें। थ्व आन्दोलनय् चाहिँ, नेपाल भाषा आन्दोलनय् चाहिँ, साहित्य माल, कविता च्वल, उपन्यास च्वल, फुक्क फुक्क च्वल का। व सुनां च्वयाब्यु धाल कि च्वयेगु। आः तक नं बाखं छपु च्वयाब्यु धाःसा गथे नर्मदेश्वर पासा वय्कलं धयादी धुंकल मखु ला। निबन्ध नं वय्कःया संगतय् क्रिएट जुल का। गथे बाथरुम धाःगु निबन्ध ला। छगू जिं हे च्वःसां छगू चिकिचा किताब चाहिँ गाइगा दिपिं निम्हय्सिगु बाखं ला। अथे वय्कलं च्वयेगु धाइपिं मध्ये नर्मदेश्वर जुइ छम्ह, नरेश जन श्रेयसी पत्रिका दु मखु ला। अथे भूषण जुइगु च्वयेगु धाइ, च्वयेगु धाइ नि। अले नर्मदेश्वरं न्ह्याबलें च्वयेगु, च्वयेगु धाइ का। छकः चाहिँ वय्कः नेपाल भाषा एकेडेमी पिहां वइगु पत्रिका छु थाय्‌भु मखु ला। थाय्‌भुयागु वय्कः चाहिँ सम्पादक जुयादिल, छ्वयादी, छ्वयादिल। अले वय्कलं चाहिँ न्ह्याबलें च्वयेगु धाइ का, नं बाखं च्वयेगु धकाः नं धयादिल। च्वये हे मफु, बाखं च्वयेगु बानी नं दु मदु। अले बराबर जिपिं दमनजीपिं लिसे पिस प्रोसेस सिला इन्डिया वने। अले छकः ला करं हे क्यना मखु ला, ग्वःन्हु जुइ धुंकल, ग्वःन्हु जुइ धुंकल। अन चाहिँ एम्बेसडर होटलय् च्वनागु, अन सूत लुमंकाः ला। आः तक लुमंकाः, वय्कःयात लुमंकाः, लुमंकाः चाहिँ व निफुति लःया बाखं धाःगु बाखं च्वयेगु। सुथय् लुमंकाः च्वयेबलय् च्वनाः का जि हे मनि, बाःला न्ह्याथे यानाः च्वयेगु धकाः च्वया। अथे नं थ्व इमेल मखु थ्व, फ्याक्स नं मखु ला। फ्याक्स यानाः नर्मदेश्वरजुयात च्वयाबिया। उकथं च्वयाबी धाल कि च्वयेगु बानी यानाः थुलिमछि खात का। आः जिं धात्थें हे सब्जेक्ट ल्ययाः मखु ला, च्वयेगु खःसा मल्लजुं थें सिरियस जुजुं च्वयादी, अथवा दुर्गालालपिं वय्कःपिन्त नं नां कायेमाः। यक्व यक्व सिर्जना जुइगु खः, तर जिं आः तक नं अथे सिर्जना याये धकाः च्वये मनंनि ला। आः गुलि च्वया, गुगुं बांलात, गुगुं बांमलात जुइ मखु ला। अले जि गुबलें गुबलें नुगलय् नं स्याः का। जिं भति चाहिँ च्यान्हु झिन्हु बिकाः छपु निबन्ध च्वःसा, अथवा चाहिँ लछि बाछि बिकाः चाहिँ नाटक छपु च्वःसा बांलाइ जुइ धकाः थःत हे मतिइ वइ। तर चाहिँ सुरुरु झ्वलं सिधय्कल, ख्यालः धाल कि सुरुरु झ्वलं। अय् जुयाः चाहिँ गुगुं बांमलाः, गुगुं बांमलाः गथे चुन्दां यानाः धाः नि। जि गुगुं ख्यालः चाहिँ स्तर मरु धकाः। आः गथे अमेरिकाय् च्वंपिं पासापिन्सं थ्व पत्रिका व कपिनि म्यागजिन पिहां वइ धयादिल, पद्मदाइ थुकी छपु ख्यालः च्वयाबियादिसँ धाल, अले ज्यू धाल। अले अमेरिकाय् जूगुलिं अमेरिकनया नानी नं दु मखु। अय् यानाः थ्व च्वयाबिल। आः छु यायेमाल धयादिल, अले च्वयाबिल। अले व स्तर धयागु ला दइ मखु। उकिं जि बराबर नुगलय् स्याः का, जि गुलिमछि च्वया धाल। भतिचा लछि निला स्वला, दछि निदँ बिकाः चाहिँ गथे साहित्यकारतय्सं च्वइ धाइ नि। जिं नं अथे च्वये धाःसा गुलि ज्यू धकाः मतिइ वइ, तर अथे गुबलें च्वये मखं। अय्सां गुलि च्वल, व चाहिँ नेपाल भाषा साहित्य छुं मखुसां मखु ला। आः छगू किताब, थुकिसिनं छगू किताब पिहां वल। कथाप्याखं पुचः छगू किताब थप हे जुल धाये थें जक खः। उकिं जि सन्तुष्ट दु मखु ला। उकिं थन पासापिंसं, आः जि जंक्वया लसताय्, जितः आः नं कन्फ्युजन जुयाच्वंगु दु। जंक्वया लसताय् याःगु ज्या खः ला कि मखु थ्व, मस्यू खनी। जंक्व रे, आः न्हिया सत्यकुमार दाइनं धयादिल मखु ला। अथवा थन नं मेमेपिंसं धयादिल, जंक्वबलय् ला जंक्वया जक याःगु खः थें च्वनीगु। तर चाहिँ यायेमाः, यायेमाः धकाः छगू कमिटी दय्कल, आः लक्ष्मीदास साहुजु संयोजक तयाः। आः दुर्गालाल दाइ थें याःपिं, मल्लजु थें याःपिं अथवा झी पासापिं मध्ये अप्वः थें उकी सदस्य दु मखु ला। आः यात यात, आः खला जिं मचाः, जितः बराबर धाइ नि। तर जिं चाय्के मफुगु। जिं छुं याना थें नि, तःधंगु ज्या याना थें गुबलें चाय्के मफुगु जिं। अले मनूतय्सं थथे यात, यात धाइ। आः याःगु ला खः, तर तःधंगु याःगु खः ला कि मखु। गथे छगू उदाहरण का, तिनख्यलय् चाहिँ 46 सालया आन्दोलनय् चाहिँ गिरिजां चाहिँ यो जित चाहिँ पञ्चको पनि राजाको पनि धाःबलय् एकदम फुक्क मास चाहिँ उत्तेजित जुल मखु ला। अन हाले, अन मञ्चय् चाहिँ फुक्कस्यां चाहिँ पद्मरत्न पद्मरत्न धायेगु सुरु यात। अले जि अन गणेशमान दु का अथवा मनमोहनजी दु का अथवा किशुनजी दु का, वय्कःपिं थें याःपिं नेतापिं दय्क दय्क नं जितः चाहिँ पद्मरत्न पद्मरत्न धायेगु सुरु यात। अले जि पत्याः मजू यानाः जि सुंक च्वंच्वना। अले लिपा ला चाहिँ जिं हे नवायेमाःगु अवस्था वल। अले जिं चाहिँ निपा ल्हातय् निपु झण्डा, कम्युनिस्ट झण्डा व कांग्रेस झण्डा ज्वनाः उरे मिरे नारा हाला देखले ना, पञ्चायत व्यवस्था मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। अले जि चाहिँ गणेशमानजीथाय् वनाः का थ्व गिरिजायात विथड्र याकादिसँ, नत्र थ्व अरं वयाः चाहिँ समस्या जुइ जुल। थ्व उत्तेजना एकदम सीमा नाघय् जुल कि थ्व आन्दोलन हे छु जुइ धकाः धया। गणेशमानजीं चाहिँ गिरिजायाथाय् वनाः थाय् खँ ल्हाये मते। अले किशुनजीथाय् वना। किशुनजी नं अथे विथड्र याकादिसँ धकाः धया। वय्कलं झन् अर्ति बी थें बरु छि नं वयाबलय् गिरिजाया बारे थाय् धकाः नं वनादिसँ धकाः धयादिल। निम्हेस्यां नं आँट मयाः गिरिजाया न्ह्यःने अथे छुं खँ ल्हाये। अले जि गिरिजालिसे र्‍यापोट धयागु हे मरु। अले एकदम कम्युनिस्ट विरोधी माले धाले धकाः गिरिजा च्वनी न्ह्याबलें मखु ला। अले वइथाय् वना नि। विथड्र यानादिसँ प्लिज। थ्व भड्के जुल कि चाहिँ थ्व आन्दोलन हे चाहिँ छु जुइ, छु जुइ धकाः धया। वं नं वया दर्शन छाँटे यात, लोकतन्त्र, प्रजातन्त्र, प्रजातन्त्र धइगु सुयां हार जुइ मखु धकाः वं थःगु फिलोसफी अझै नं दोहोरे यात। अब फिलोसफी ला खः, तर मासं स्वीकार याःगु फिलोसफी ला मखु। अले चाहिँ आपत जुल मखु ला, अले जि वनाः म पद्मरत्न बोल्दै छु धइगु सुंक जुल धाइ नि। अले गुलि वामपन्थी पासापिंसं ला गिरिजायात छाय् बचे याना धकाः ब्वः बीपिं। उकिं करं करं के करं करं क्यनाः छुं याः थें च्वनी, अथे वामपन्थीत छथाय् तल धाइ नि। आः फुक्कस्यां पद्मदाइनं सःतल कि फुक्क वइ, पद्मदाइनं सःतल कि फुक्क वइ धाइ। जि पत्याः मजू। आः अब भान्जर अपिं नेतात दुपिं या च्वंसा ले ज्यू धाःसा जिपिं ला ल्हाः मिलय् याये मनंपिं, छगू टेबुलय् च्या तक मत्वंनिपिं, छिं सःतूसा वइ धाइ, जि पत्याः मजू। अले ज्यू या मज्यू छक्वः सःतां ला अबलय् 12 गू पार्टी दु, 12 गू पार्टीपिं फुक्क नेतात जिगु बैठक कोठाय् वल। अले बहुदलया पक्षय् छगू स्टेटमेन्ट पिकाल। अले न्हय्गू पार्टीगु संयुक्त वाम मोर्चा दय्कल, न्यागू पार्टीगु चाहिँ संयुक्त राष्ट्रिय जनआन्दोलन धकाः बाबुराम देवकोटां छाय्कल। अझ समस्या गयो, वाम मोर्चाय् जितः सदस्य दय्कल। व मोर्चा धइगु ला चाहिँ पार्टीतय्गु मोर्चा खः, जि ला व्यक्ति जक खः, व्यक्ति सदस्य जुइ मज्यू धकाः धयां नं माने मजू। न्हय्गू पार्टी चाहिँ स्वम्ह स्वम्ह यानाः 21 म्ह, जि नापं यानाः 22 म्हय्सिगु चाहिँ कमिटी दय्कल। कन्हय् खुन्हु हानं बाबुरामजुयागु फोन वल। संयुक्त राष्ट्रिय जनआन्दोलन गठन जुल, पद्मदाइ सदस्य जुइमाल। झन्डै जिं ज्यू धाये, नाइ धाये बानी मदये। अले काचाक्क चाहिँ आः सैद्धान्तिक मतभेद दयाः निगू मोर्चा दत। अले निगू नि मोर्चा जिं च्वनेगु लागि ला चाहिँ गाईजात्रा पाछ्वः थें च्वनी। अय् जुयाः जिं धाये तिनि अले छुं याना थें मताः, तर मनूतय्सं तःधंगु ज्या यात धायेबलय् दः समस्या जुइगु। गथे मल्लजुयात जिं बरोबर न्हापांसं गाः। धात्थें सहयात्री, सहकर्मी, सहयोद्धा धायेगु ला। झी भाषा ख्यलय्, भाषा आन्दोलन ख्यलय् अथवा छु छु ख्यलय् मल्लजु थें सहयात्री दइ मखु, झी सुयां दइ मखु। मानवाधिकारय् वंसां नाप, साहित्यय् वंसां नाप, पत्रकारिताय् वंसां नाप, राजनीतिय् वंसां नाप। फुक्क वनाः धाःथें जुल। संसदय् नं, जि नं संसदय् वना, वय्कः नं संसदय् थ्यन। अथवा चाहिँ जनजातीय आन्दोलनय्, संयुक्त राष्ट्रिय जनआन्दोलन। संयुक्त राष्ट्रिय मखु। आजरा, आजरा रहेगा। आदिवासी जनजाति राष्ट्रिय आन्दोलन। ओके, जि अध्यक्ष, मल्लजु सदस्य, सक्रिय सदस्य, मतलब अथवा चाहिँ तो कलेक्टिभ लिडरसिप दु, वो कमिटी वय्कः। उकिं चाहिँ गथे नरेश लिसे चाहिँ छगू कथं हो, अथे सहयात्रा जुल, भूषण लिसे मेगु सहयात्रा, नर्मदेश्वर लिसे सहयात्रा, अथे चाहिँ जकमिजु लिसे मेगु सहयात्रा जुइगु। चन्द्रजी लिसे नं सहयात्रा जुइगु। फुक्क फुक्क लिसे सहयात्रा जुसेंलि, वय् छिकपिसं गुलि यानादिल, जिं नं उलि हे जक याना। अथवा अझ ला जिं धाये, जि चाहिँ गबलें व संगठक मखु मला। जि ला न्ह्याबलें ल्यूल्यू जक वनेगु। कति जि गुलि जुलुसय् वना, गुलि जुलुसय् वना मला। जिं गबलें नाराया नेतृत्व मयाना। न्ह्याबलें इन्कलाब धाल कि जिं जिन्दाबाद जक धाये। जिं गबलें इन्कलाब मधाये। न्ह्याबलें ल्यूल्यू, ल्यूल्यू जक वनेगु धाये। अय्सां नं मनूतय्सं जितः चाहिँ प्रचण्डं तारिफ याइ, सुनां सुनां नवात। वं तारिफ याइ, तारिफ याइ, हुलय् मिखां ख्वबि ख्वबि खः ला मखु ला। अले जि लय् मताः मला। तय् प्रचण्डं अःपुइ मला, जिं नं ताः मला। उकिं ताःने थ्वया भालय् खाल मखु, मेवा। पद्मरत्न जि खनाः लय् मताः धकाः वं स्यू मला। उ गुलि सहयोग याना का प्रचण्डयात। गथे थ्व न्हापांगु संविधान सभाया चुनाव मजूनिबलय् छगू तःधंगु विवाद जुल का मला। इमिसं चाहिँ संविधान सभा, अन्तरिम सरकार, छु छु धकाः माग यानातःगु मला। व ला फुक्क पूरा मजू। उकिं चाहिँ तःधंगु हे मतभेद जुल। अय्जुयाः चाहिँ माधव नेपालं फोन यानादिल, पद्मदाइ ग्वाहालि यानादी माल धकाः। अले सातवाः क्यः हलय् कि डाक्टर मधेरी सातवाः क्यः हलय् चाहिँ नागरिक समाजया भेला जुइ, मला जि नं दइनि अन। भेला जुइ मला। अले प्रचण्ड, माधव नेपाल, अले कांग्रेसपाखें सिटौला चाहिँ वय्कःपिं दइ, अले झी सिभिल सोसाइटी पासापिंसं फुक्कसियां धइथें चाहिँ वय्कःपिन्त मिले जुइमा, मिले जुइमा, सम्झौता यायेमा, सम्झौता यायेमा धाइ। अले जि सभापति जुयाच्वनागु, आर्टिकल वन जि इंग्लिश भाषां, the name of the game is compromise धकाः धइगु मला। अले छकः ला प्रचण्डं चाहिँ नापलाये धकाः सःतल, गबलें मसःतू। नापलायेत दमन जि वने धायेबलय् नापलाये डेलिगेसनय् वनेगु मला, जिपिं लिसे अथे जक जि व्यक्तिगत रूपं गनं हे वनेगु जिगु बानी मदु, छकः अथे सःतल। सःताः ला प्रचण्डं दाइ नं धया, जिमिसं चाहिँ सम्झौता याना, दाइ नं धया, जिपिं लचुलचु जुयाः धाल। फुक्क हे जितः पाः याये थें। अले जिं व फुक्क धयागु खः, name of the game is compromise नं धयागु खः, फुक्क धयागु खः। तर जिं थ्व क्रान्तिकारिता नं त्याग या धकाः धयागु दु ला जिं धकाः चाहिँ जिं नं चाहिँ भतिचा जोस पिहां वय्काः जिं व फुक्क धाल जुइ, धाल खइ। तर जिं छितः चाहिँ क्रान्तिकारिताया स्पिरिट नं त्याग या धकाः धयागु दु ला धया, व ला मखु धाल। अले उखुन्हु व हाबलय् नं पलुन्हु जि खनाः लय् मताः धकाः धयादिल। दकलय् लय् मताःगु खँ ला ग्वथाय् ग्वथाय् धाये धुन। झी नेवाः देय् वइगु चाहिँ अधिवेशन उखुन्हु धनकुटाय् जू ला। अन जितः नं नवाकलबलय् भाषाया सन्दर्भय् नेपालय् 123गू भाषा दु धाइ मला। व फुक्क भाषां आः सम्भव मजुइगु। तर कम से कम च्याता झिता भाषां ला सम्भव दु। तामाङ भाषां, गुरुङ भाषां, मगर भाषां, मैथिली भाषां, भोजपुरी भाषां, नेवाः भाषां ला सम्भव दु। उकिं व फुक्क भाषां छगू छगू, कम से कम आःयात छगू छगू प्राइमरी स्कुल चाय्का ब्यु, बाबा धकाः झन्डै थथे खुक्क मखु स्वल नमूना मला। अले प्रचण्डं लिसः ब्यूबलय् पद्मदाइनं धयादी थें छगू छगू स्कुल चाय्का बी धकाः आश्वासन बियादिल। अले बिचरा ग्वन्हु लिपा खः कि ग्वला लिपा चाहिँ प्रधानमन्त्री चाहिँ त्वःते माल। अले वयां लिपा गबलें लुमंगु, लिपा नं ला व प्रधानमन्त्री जुल। झी नं जिगु नं अय् वय् स्वभाव मला। व हे न्ह्यःने चाहिँ मला जि धाःथें नं धाये मखु, मेपिन्सं धाःथें नं धाये मखु। तसकं यानाः अथे मला। अले इमि न्ह्यःने चाहिँ भाषण यानाः धाये फु, अथवा फुक्कसित धाये फु, धाये नं धाये मखु। तर थ्व नापं खँ ल्हायेबलय्, मिसासं खँ ल्हायेबलय् अय् वय् खँया पिहां वइ मखु। उकिं जिं धायेत सुइतु धाःसा जिगु कन्ट्रिब्युसन थ्व छु धाइ। योगदान धाइ नि साहित्य क्षेत्रय्, भाषा क्षेत्रय्, भाषा आन्दोलनया कार्यकर्ता हैसियतं झीसं गुलि योगदान याःगु खः, विभिन्न क्षेत्रय् का, गुलिसिनं साहित्य क्षेत्रय्, गुलिसिनं कला क्षेत्रय्, गुलिसिनं चाहिँ कार्यकर्ता जक जुयाः याइ, गथे गणेशमान, सरी, गणेश साय्‌मि, अब वं नाटक च्वःगु नं मखु, तर ख्यालः ला म्हितल। ख्यालःया निर्देशन नं ग्वःपु ग्वःपु याना धाइ मला थौं तक नं। ख्यालःले अथे सक्रिय जुयाच्वंगु। उकिं झी फुक्क कार्यकर्तातय्सं थःथःगु दक्ष कथं, थःथःगु चाहिँ योग्यता कथं, थःथःगु चाहिँ सोच कथं मला, झीसं कन्ट्रिब्युट याना वयाच्वनागु दु। तर अथे जूसां नं झीसं मुख्य झीसं व खँया पहिचानया खँया सिद्ध मजू मला। संविधान दय्कल सिद्ध मजुल, कानून दय्कल सिद्ध जुइ मखु, सरकार वइ सिद्ध जुइ मखु। उकिं झी सुं नं लय्ताइच्वनागु मखु। उकिं जिं बरोबर न्ह्याथाय् वंसां धायेगु, निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। जनजातितय्‌थाय् वंसां नं निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। हानं नं थ्व देशय् आन्दोलन जुइतिनि। हानं नं थ्व देशय् आन्दोलन जुइतिनि। हानं नं थ्व देशय् युद्ध जुइतिनि। हानं नं थ्व देशय् झी फुकेगु मुक्ति जुइतिनि। उकिं निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। थौं झी भचा लिपा लात धकाः छु जुल लिपा? कन्हय् ला हानं झी न्ह्यःने ला झी हे वनेगु खः। झी जनता, झी जनता धइम्ह अझै हे धाइम्ह ला, सुनानं बुके फइमखुगु जनता हे खः। उकिं चाहिँ निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। उकिं झी नेवाःत तसकं कमजोर खः। पहिचानया मुद्दाय् थ्व जुलुस पिकायेबलय् नेवाःत चाहिँ 100म्ह, 500म्ह, 1000म्ह मुंके मफु, गुलि ख्वये। मांभाषां शिक्षा, मांभाषां शिक्षा, मांभाषां मस्तय्‌त खँ ल्हाकादिसँ धायेगु, धुरु धुरु ख्वया। उकिं पिने जिल्लाय् वंसां नं खँय् भाय् खँ ल्हायेत स्यू। माने जूसा खँय् भाषां खँ ल्हाइ, छेँय् वंसा चाहिँ खँय् भाषां नवाइ। छकः पोखराय् वना, जिमि छय् सनिल, सनिल धइम्ह छय् अबलय् 11दँ 12दँ दत जुइ। अले छम्ह साहुनं चाहिँ नयेत सःतल। अले जिमि ला छय् व बाज्या नेवाः भाषां खँ ल्हाः। अले अन साहुनी ला गजब। थुलि अजूगति चाल, अपाय्‌चाधिकःम्हेसिनं नं नेवाः भाय् सः ला? इमि बुराबुरी जक नेवाः खँ ल्हाइ, मेपिं जक खँय् भाय् ल्हाइपिं। मचा धाइपिं खँय् भाय् ल्हाइपिं सिबय् इमिसं धयामदु। अले जिमि छय् चाहिँ नेवाः भाय् खँ ल्हानाः। ए, अपाय्‌चाधिकःम्हं नेवाः भाय् खँ ल्हाः। ग्वःथाय् ख्वये, गुलि ख्वये का। मस्तय् नैसर्गिक अधिकार हनन याःपिं मां खः, अबु खः धकाः नं ख्वया ख्वया ग्वःथाय् भाषण। खँ थुइके मफु का, समस्या। गुरुङतय्‌सं अथे छम्ह पासाया चाहिँ सफू विमोचन याये धकाः जितः मूपाहां दय्‌काः यंकल। अन गुरुङत गं मछिल। भित्र गुरुङतय्‌सं नं गुरुङ भाय् मसः। अन नं अथे दइ धकाः हो। गुरुङतय् पहिचानया छगू आधार गुरुङ भाय् खः नि, जिमिसं गुरुङ भाय् सयेके म्वाः ला धाल। थ्व झीगु जक समस्या मखु, नेपालय् चाहिँ शासित जातित मध्ये तामाङ, गुरुङ, मगर, राई, लिम्बू, तराई नं वंसां नं अथे हिन्दी भाय् सः, मैथिली भाय् मसः वंगु दु, अय् समस्या। उकिं थ्व आन्दोलन जारी तिनि धायेगु झीसं, मखु ला, आन्दोलन कमजोर जुल खः, शिथिल जुल खः, झी दने मफुत खः, तर थ्व जारी तिनि खः। उकिं झी आः वइगु पुस्तायात झीसं थुइके फत धाःसा इपिं दना वइतिनि। इमि हे ल्हातय् खः। अथे झी दत नं झीसं चाहिँ आः गुलि फत यायेगु खः, गुलि फत सनेगु खः, सनाच्वना वये दु। आन्दोलनय् खँ ल्हाः, खँ ल्हाः धाःसा झी फुक्क चित्तरञ्जन दाइपिं थःगु थासय् थःगु कथं यानाच्वनादिल। सत्यमोहन दाइ नं थःगु थासं यानाच्वनादिल, थन झाइपिं, लक्ष्मीदास साहुजी, साहुजी आः नं थ्व क्षेत्रय् थें तनि तनि अभिभावक थें जुयाः ज्या यानाच्वनादीगु दु। अथे छिपिं फुक्कं साहित्यिक पत्रिका पिथनाच्वंपिं दु, साहित्य निर्माण यानाच्वंपिं दु, फुक्क फुक्क दु। उकिं थ्व झीगु चिकिचाधंगु साहित्यिक समाज जूसां नं झीसं उलि थ्व साहित्यया माध्यमं दकलय् सशक्त माध्यम मध्ये साहित्य धाइ, मखु ला, चीनय् नं ततःधंपिं साहित्यकारतय् नां वइ, रुसय् नं ततःधंपिं साहित्यकारतय् नां वइ। व साहित्यकारतय् कारणं व क्रान्ति सफल जुल धाइ। खालि लेनिनया जक नेतृत्वय् मखु। अन चाहिँ साहित्यकारतय् नं चाहिँ ततःधंगु रचनाया कारणं चाहिँ मनूतय्त थनाबिल। क्रान्तिकारी दय्काबिल धाइ नि। उकिं झीथाय् नं दुर्गालाल दाइ जुइमा अथवा झी न्हापा वनापिं साहित्यकारतय् जुइमा, यक्व यक्व साहित्यकारतय् अय् अय् साहित्य रचना जूगु दु। गुगु साहित्य ब्वनाः कम से कम झी नेवाः पाठकतय्सं चाहिँ स्यना कायेमाःगु, सय्केमाःगु यक्व दु। व नं चाहिँ मजू धइगु खँ जुइफु। गथे दुर्गालाल दाइनं बराबर धयादी मखु ला, नेवाः भाषां च्वल, बांला बांला धाइपिं हे मदु। अले नेपालीं च्वल कि बांला बांला धाइपिं का। जिगु नं अथे हे का। जिं उलि बांलासां बांमलासां जिं उलिमछि चाहिँ, अब बांला धकाः धाःपिं नर्मदेश्वर सर दइ अथवा भूषण दइ अथवा छिपिं दइ। अले मेपिं जनरल पाठक धाइ नि, म्होचा धाःसां 100, 200गू अथवा 500गू पिकाःगु सफू ला गुलि मदये धुंकल नि, ब्वंपिं ला, अले ब्वंपिन्सं बांला धाः नं मदु, बांमला धाः नं मदु। थ्व हे समस्या। अले खँय् भाषां च्वल कि बय् बय् थें। आः जिं नं खँय् भाषां च्वयादिल, गोरखापत्रिका काल, थियाः चाहिँ बियामल। अले यक्व छ्यां वनी, अले चाहिँ वा छि अय् अनं च्वयादी धकाः धाइ। उकिं चाहिँ थ्व झी फुक्कसिगु समस्या खः। दुर्गालालया अनुभव, झीगु अनुभव, झी सकसिगु अनुभव, झीके पाठक मरु, मला। झी साहित्यकारतय् समस्या फुक्कसिनं स्यू। पाठक मरु, ब्वनीपिं मरु। अले ब्वनीपिन्सं छु धाइ धाःसा जिपिं ब्वने मसः। खः, इपिं ब्वने मसः। अप्वः मनूत ब्वने मसये धुंकल। इङ्ग्लिस ब्वने सः, खँय् भाय् ब्वने सः, नेवाः भाय् ब्वने मसः। अय्‌जुयाः पत्रिका बजारय् चिइ मखु, काठमाडौं थें याःगु सेन्टर गन चाहिँ नेवाःतय् चाहिँ थ्व चाहिँ स्वनिगः मला, अथवा येँ, अथवा छु थुकियात नेवाःतय् केन्द्र धाइ नि। अन या पत्रिका छपाः चिइ मखु, सफू छुं चिइ मखु, अले छु याये? उकिं थ्व समस्या दु कि थुकियात झीसं आन्दोलनया माध्यमं साहित्य सिर्जना याःगु नं चाहिँ आन्दोलनयात थनेत, साहित्य ब्वनीगु नं आन्दोलनया सहकारी जुइत धकाः चाहिँ थुइके माले धुंकल। मला, माध्यमं गन गन याये फु, गुकथं गुकथं याये फु, झी सकसिनं यानाच्वनागु दु, जिं नं अथे यानागु खः। फुक्क क्षेत्रय् मला, महिला आन्दोलन जुइमा, मस्तय् आन्दोलन जुइमा, दलितय् आन्दोलन जुइमा, फुक्क फुक्क आन्दोलनय्, मिस्तय्, फुक्क फुक्क आन्दोलनय् सरिक जुइ। क्रिश्चियनतय् थाय् वना नं सरिक जुइ मला, मुसलमानतय् पक्षय्। फुक्क फुक्क धात्थें छु आः, नेपालय् गुलि आन्दोलन दु, व फुक्क आन्दोलनय् छगू वा मेगु कथं चाहिँ सहभागी जुइ। थ्व थाकुगु थाकुगु। गथे छु आः, झापाय् चाहिँ दलितय् कार्यक्रम, दलित धाल कि जि चाहिँ मन क्यातुया खः ला, दलित धाल कि चाहिँ सःतल कि वने हे माः का। नाइ धाये फयु। थाका मजू, जि थाका जू मरु। उकिं पलख जितः फुक्कसियां मखु मखु धकाः। उखुन्हु ग्वम्ह नेतात कम दइ मफु धकाः स्वः वये धाल। इपिं फुक्कसिनं ब्वःबी थें जि मफु मखु हो। जि ला भतिचा कमजोर जुयाः न्यासि नं जक थाकु। जि ज्वरो मवः, जि प्रेसर मरु, सुगर कन्ट्रोलय् दु, छुं हे मरु। जिं गुलि थाय् धायेगु का, जि चाहिँ सत्यमोहन दाइ, जि आशा सफू कुथि अध्यक्ष, सत्यमोहन दाइ सदस्य। वय्‌कः 100 दँ क्यनी नं, अले जि जक छाय् 100 दँ मक्यनी? अथवा राष्ट्रकवि चाहिँ जिमि त्वालय् लैनचौरय् ला बराबर, वाक कुन्हु नापलाइम्ह पद्मरत्न धकाः गफ याः वइ। आः वय्‌कः 100 दँ म्वाःसा जि जक छाय् 100 दँ मम्वाइ? जि छुं हे मजूनि, मनूतय्‌त चाहिँ जि मफुनि, मफुनि धकाः। अले जि थें नवायेबलय् लः त्वनेगु बानी मरु ला। अले थें भचा ताउत नवाल कि ग्लास वाटर। या समस्या कि जिगु बानी हे मरु का। नोट स्वयाः नवाये नं बानी मरु, न्ह्याथाय् वंसां अन्तर्राष्ट्रिय दिमा, सुस्तिमा नवात कि नवात। अले गथे जिगु बानी चाहिँ जिं धया नि, नवानादिसँ धाल कि नवायेमाः। आः छकः पटनाय् वनाः हिन्दी भाषां नवायेमाः, भाषण याः। अले यानागु मरु, तर याः। अथवा चाहिँ विदेशय् वनाः अंग्रेजी भाषण यायेमाः मला। अंग्रेजी भाषण याःसां थथे नि वा, अथवा नवाये फइ। अले थ्व बानी जिं स्वयेबलय् जिउ मज्यू मस्यू, तर जिगु बानी चाहिँ बांलाः बांमलाः अय् बानी मखु ला। उकिं आः नं जि बिरामी मखु जिं स्वयेबलय्। न्ह्याथे वने थाकु ला, व कमजोरी। कमजोरी दु ला, व जक खः छु बे। उकिं जिं छिकपिं सकसितं कम से कम थ्व साहित्य ख्यलय् झीसं साहित्यिक आन्दोलन, भाषा आन्दोलन गु याना नि। उकी उपलब्धि मजू मखु, गथे नेपालय् नवाइगु फुक्क भाषा राष्ट्रभाषा जुल धकाः थें गु संविधानय् च्वये धुंकल। व नेपाल भाषा आन्दोलनया उपलब्धि खः। व सुयां मखु, नेवाःतय्, नेवाः नेतातय् व, छु धाइ, मगसं प्याः, न्ह्यपं प्याः खँ मखु। झीगु हे खँ खः। शंखधर साख्वाःयात राष्ट्रिय विभूति घोषणा याः धकाः चाहिँ बसन्तपुरया दबुलिं झीसं हाला। अबलय् किशुनजी प्रधानमन्त्री ला अथवा प्रकाशमान मन्त्री, वय्कःपिं सकसिगु कुतलं झन्डै झन्डै छगू हप्ताया दुने चाहिँ घोषणा जुल। अथे प्रचण्ड चाहिँ मू पाहां जुया वःबलय् नेपाल संवत राष्ट्रिय संवत धकाः घोषणा यात। थ्व फुक्क झीगु आन्दोलनया, नेपाल भाषा आन्दोलनया थ्व सम्बन्धी आन्दोलन, हुँदी आन्दोलनं जन्म याःगु खः। मखु ला, नेपाल भाषा आन्दोलनं नेपाल भाषा साहित्ययात थन थ्यंकूगु खः। उकिं थ्व फुक्क दइ झीगु उपलब्धि खः। निराश जुइमाःगु कारण हे मरु। झी चाहिँ भतिचा लिपा लात भतिचा चाहिँ बुलुहुँ जुइ नि ला त खः सिबे। झीगु आन्दोलन जारी हे जुयाच्वंगु दु। व आन्दोलनया छम्ह सदस्य कथं आः जिं गुलि फु, अझ नं उलि हे याये।